Амар мэндэ, хүндэтэ шагнагшад! Могойтын аймагай Норпол Очировай нэрэмжэтэ номой сан, хизаар ороноо шэнжэлэлгын таһаг, «Буряадаар шагная» гэһэн проект. Проект хүтэлэгшэ Жапова Арюна Дашинамжиловна. Мүнөөдэр таанадта Могойтын аймагай «Сэдьхэлэй уянга» гэжэ уран зохёолшодой бүлгэмэй гэшүүдэй буряад тухай зохёоһон шүлэгүүдыень уншахыем зүбшөөгыт. Жигжидэй Доржо Догой нютагта түрэһэн тоонтотой юм. 1948 ондо июниин 19-дэ Харганааша хүндын адагта һэеы гэр соо дэлхэйн шарай хараа. 1955 ондо Догойн эхин һургуулида ороһон байна. 1964 ондо нютагай 8 жэлэй һургуули дүүргээд, Зугаалайн дунда һургуулида һуралсалаа үргэлжэлүүлээд, 1966 ондо дүүргээ. 1966-1971 онуудта Улаан-Үдэ хотын хүдөө ажахын дээдэ һургуули дүүргэжэ, зоотехник мэргэжэлтэй болоод, 1971 онһоо 2008 он хүрэтэр, наһанай амаралтада гаратараа түрэл колхоздо ажаллаа. Жамьян Балданжабоной нэрэмжэтэ уран зохёолшодой бүлгэмэй 75 жэлэй ойдо зорюулагдаһан уран шүлэгэй мүрысөөндэ Доржо Нимаевич гурбадахи һуури эзэлһэн байна. Балма нүхэртэеэ табан үхибүүдые хүл дээрэнь гаргаа. Жигжидэй Доржо. «Минии буряад». Альганай шэнээн газартай, Ара Халхын алдартай, хахад сая болохогүй, хуушан монгол бэшэгтэй, ухаан бэлиг алдартай, эрдэм бэшэгтэ урагшатай, Байгал далайн эбэртэ буряад минии арад бата бэхеэр һуунхай. Аман зохёолой абдарынь уудалан нээжэ харахада, ухаан бодолынь гэршэлһэн, урдын урда сагһаа үеһөө үедэ дамжуулһан оньһон үгэ, юрөөлнүүд, үльгэр, домог, онтохонууд буряад арадайм баялиг лэ. Уран нугархай хэлэн дээрэ уран бүтээлэй зохёол Гэсэр гэжэ үльгэрнай үеһөө үедэ түүрээгдэн, хэдэн зуунай жэлнүүд соо аман зохёолоо түрүүлэн, мүнөө саг болотор мүлир мүлирһөөр, ульгамхан манай дунда ерэнхэй.